Къарачай тилни видеодерси, 2-чи класс. Салам, сабийле! Бюгюн биз къарачай тилни дистанцион дерслерин башлайбыз. Мадарыма кёре, сизге былай дерсле берирге кюреширикме. Дерсни темасы: «къалай», «къачан», «къайда» деген соруулагъа джууаб этген сёзле. Биринчи «къалай» деген соруугъа джууаб этген сёзледен башлайыкъ. Бу айтымгъа къарагъыз: Умар иги окъуйду. «Къалай» деген соруугъа «иги» деген сёз джууаб этеди. Къалай окъугъан Умарны «иги» деген сёз билдиреди. Акка сабыр сёлешеди. Акканы къалай сёлешгенин «сабыр» деген сёз билдиреди да, ол сёзге «къалай» деген сорууну беребиз. Къар акъырын джауады. Къарны къалай джаугъанын «акъырын» деген сёз билдиреди. «Акъырын» деген сёзге «къалай джауады» деген сорууну беребиз. Иш не халда этилгенин кёргюзген сёзле «къалай» деген соруугъа джууаб этедиле. Сёз ючюн: Акъмыйыкъ мычымай джетди. Къалай джетди? Мычымай. Мычымай, акъмыйыкъ деб къышха айтабыз, мычымай десе, ашыгъыш, торопясь, джетди деб алай айтханлыгъыды. Энди биз сизни бла «къачан» деген соруугъа джууаб этген сёзлеге кёчейик. Ингирде сууукъ болду. Къачан сууукъ болгъанын къайсы сёз кёргюзеди? «Ингирде» деген сёз кёргюзеди. «Ингирде» деген сёзге «къачан» деген сорууну беребиз. Мурат школгъа эртте барады. Муратны школгъа къачан баргъанын къайсы сёз кёргюзеди? «Эртте» деген сёз кёргюзеди. «Эртте» деген сёз «къачан» деген соруугъа джууаб этеди. Энтта да бир айтым. Тамбла 2-чи классла экскурсиягъа барлыкъдыла. Классланы экскурсиягъа къачан барлыгъын къайсы сёз кёргюзеди? «Тамбла» деген сёз кёргюзеди. «Тамбла» деген сёз «къачан» деген соруугъа джууаб этеди. Энди муну джоругъуна къарайыкъ, правиласына. Иш не заманда этилгенин кёргюзген сёзле «къачан» деген соруугъа джууаб этедиле. Сёз ючюн: Мен бюгюн юч 5 алгъанма. «Къачан» деген, къачан? Бюгюн. Энди «къайда» деген соруугъа джууаб этген сёзлеге кёчейик. Теренде чабакъчыкъла джюзедиле. Чабакъла къайда джюзгенин къайсы сёз билдиреди? «Теренде» деген сёз билдиреди. «Теренде» деген сёзге «къайда» деген соруу беребиз. Эндиги айтым. Ёргеде чалкъычыла чалкъы чаладыла. Чалкъыны къайда чалгъанларын къайсы сёз билдиреди? «Ёргеде» деген сёз билдиреди. Анга «къайда» деген сорууну беребиз. Андан сора энтта джангы айтым. Былайда кёб ариу гюлле ёседиле. Гюлле десе, гоккала дейбиз да. Гоккаланы къайда ёсгенин, гюллени къайда ёсгенин къайсы сёз билдиреди? «Былайда» деген сёз билдиреди. Анга «къайда» деген сорууну беребиз. Ишни къалайда этилгенин неда затны тургъан джерин билдирген сёзле «къайда» деген соруугъа джууаб этедиле. Сёз ючюн: Мийикде (къайда?) булутла кёрюнедиле. Тауда (къайда?) къар джауады. Энди, сабийле, дефтерлеригизни ачасыз. Дефтерлеригизде джазасыз, джазыучубузча, 6-чы апрель или 7-чи апрель, бюгюн да, класс иш. Биринчи хат тюзетиу иш этебиз, то есть чистописание. Х харифни ма былай мен джазгъанча тизгинни аягъына дери джазыб чыгъасыз. Артдан сора кесигиз ма бу берилген ишни ишлейсиз. Эсен кёрюшейик.